Şima estaneke edelek bedelek zûn? Ne, wille şima nizûn, ez şima ra wunena. Yox est, yox çin. Yox edelek est, yox iz bedelek. Yo reş daye edelek bedelek vuna, edelekim bedelekim, ez şina çerena. Edelek bedelek vuna tamam daye. Vuna şima çer bera nikir. Edelek bedelek hena vuna tamam daye. Wille biz şina verg yena. Ma gure verg zûna, ma zûna verg seke. Hîn verg yen, ina yen, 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 yen. Ina tak, tak, tak. Edelek bedelek ina unyen. Wuna hî, in ku. Ma ina yo nişinasne. Wuna ti kum a? Edelek bedelek ina unyen, verg wuna, wuna ez daye şima. Edelek bedelek wuna ne wille ti daye ma nî. Wuna daye ma sipî ya, çare ya sûr a. Verg şina xwu boye ken, hene omen. Ina yena, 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 ina yena. Ina tak, tak, tak. Edelek bedelek hene vuna ti kum a? Ina unyen, verg iz vun. Ez daye şima. Edelek bedelek hene ina unyen. Una wille ti daye ma. Una daye ma ume kef kef ma. Hîn bera kerd. Şima zûna verg seke. Verg ina yin depiş. Ina we. Hîn biz sekena edelekî bedelek yaşî, kişkalekî yaşî. Biz yenek yen ni edelek ni bedelek. Bermena, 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 una edelekim bedelekim mişi, kişkalekim mişi. Ina wune, una çira îta ra bermena. Yaşî, ce lü. Şuna ser bun lü. Ina kena, kena, kena. Una Allah belatını, una ti seke, una ti bun mi xeribne. Daye edelek bedelek ina uniyen, una ti mi ra vaj, vaj. Una edelekim bedelekim ti di. Una ti di, una ha ça. Lü una vulle bile mi nidi. Hîn biz hene bermene bine duşkin. Şuna ce heş. Ina şuna ser bun heş. Ina kena, kena, kena. Heş yana buna, buna seke ti bun mi xeribne. Daye edelek bedelek ina uniye. Una ti mi ra vaj una. Una edelekim bedelekim mi ti di. Heş vuna vulle bile mi nidi. Daye edelek bedelek vuna ti nidi. Lü nidi. Vuna edelekim bedelekim mi ha ça. Heş vuna ti çira nişin ce verg. Biz vuna vulle ti gure xwi zuna. Şuna ce verg, verg iz pile xwi zuna, zuna biz yena. Şina ser bun verg, ina kena, kena, kena. Verg yena una, una ti seke ti bun mi xeribne. Verg gure xwi zuna, verg xwi zuna pile xwi. Hîn biz una ti mi ra vaj, una edelekim bedelekim ti di. Verg una vulle bile ez di, ez ver. Biz hene bermen, bermen, verg iz ina uniye. Hîn una ti yena ma şin ce mala, uca şerayet ke. Verg ina binek tersena, hîn seke, şi. Şi ce mala, biz va, biz va in verg, una kişkalekim, edelekim, bedelekim mi ver. Vule mala z, şima zina seke. Vuna ez korçonun biz kena tuş, ez dindon verg iz kena kor. Verg vuna vule ina çik nêbi. Vuna şima çira dindon mi kena kor? Mala vuna vule ti qebul kena. Ti qebul nêken se ez îma ki ti vuna kuna ana. Hîn verg seke hîn qebul ke. Hîn biz iz gure xwu zuna şi kiye, ina waz da şi kiye, ina yo satil gird ina mast şuwi ke, ce ume ce mala. Mala z kef kef ya ot. Hîn mala korçunun biz ke tuş, dindon verg iz kena kor. Biz îta ra yena, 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 yena. Ina da, ina verg, verg una. Hî, vula, ina ne pene kona me. Una ez sekena. Hîn kef biz ume. Ina uca ra edelek bedelek ya kot. Ina keyfe ye ume va edelekim bedelekim mi ye. Hîn edelek bedelek xwu gena şina kîye. Kîye di ra persena vuna edelekim bedelekim. Di mi ra vaj, vuna şima çira verg ra bera kerd? Edelek bedelek ina bî duşkin, va daye binek tersena. Va daye wile, wile verg xwu buyî ke ma, ma va qey ti ya. Hîn biz ina, hîn wile ina bî hîn ma seke, uca ra ina mar unyen, biz va, in estaneki zi îta di qedya.